Mengapalagnat ya rugu ing inda yu, nya pin megbawi-bawi yang bagya keng tudtud ne, Jo. Kalako da ring anak nandin, megpaiglip ku pa dyang metung mang oras, Jo, a. Oy ne, kakataku kasi megising ing inda yu, ayan o. E, pekasura na makanyan. Tamad na. Pero okay na ku pakiramdam ngeni, Jo, talakad ta na. Okay ta na, oy. Katundu na pa ning inda yu, o. Pulisan mu pa ing wawa mu, Jo. Oy, tiyan. Nakangisngis mu, talakad na ka ken. Oy ne, ura-ura ku pa kanini nung atin megbayu keng kekatamung pagmumuka. Awa. Kalagutan ne, GGSS ne, Jo, opa. Tula mu, mag yang ka, keng pandaktan mu ne. Ay ne, Jo, ini kekatamung panigobra, magligpit ta na. Dyang masita pa nanda ma, kailangan tang talakad keta ngan ne, Jo. O balamu ari, madamkon mu biasang titipa keng eran, ay pati Mami Bel, biasa ya naman tipa keng eran. O ining laundry ku, Jo, lung sup, Jo. Nya pin mengapalagnat ku mu naman, Jo. Siyempre, ararakit ka to, ne? O, panayan na ku ning kanakung katuwang keng kalinisan, ing palis ampong pandakot, o. E, no, kagulu, o. Kailangan tamung talagang magligpit ngeni. Ay, Diyos ko, ne? Inda. O, go! Let's go! Tira mu na, Jo, reng tuwalya ring anak ku, ay. Sable ta la pa keng kekatamung sablayan, Jo. Oy ne, ne, Jo. Ay, Diyos ko, tula ku, ne? Kasi sindi ke pa ing sulu kanini. Yan. Lawen-lawen ku kanini. Ay, naku, ing oras, e na me energu dinurut. Ikawa kung danum, Jo. Bulat ke pa ing cabinet kanini, ne? Kumwa kung metung basu. Nakaisara ing cabinet. O, patulu yu ing gripo, Jo. O, siyempre, a ke patulu, pause ke pa ing kanakung video, ne? Ne, o, yan o, ne, minum ne ing inda yu, o. Ilduk ne ing metung basung danum ba ing sabla ne, Jo. E, alduk danupan ne, Jo. Ilup danupan. O, ne, bang kanita medyu mabilis timing keng kekatang video. Time lapse ne pa ne, Jo. Pero bagya-bagya kang kikilus keni uling pota mabinat kata ne, Jo. O, siyempre, tamburing kera-kera pati nga pu, bang kanita. Atin tamung yobra ngeni. E, talakad na ka, Mami Bel, ak pin keng sarili ku. Yaku mu dili kanyan ken, Jo, a. O, sabian yu kanyan, pane namu kanyan ing ko-content mu, a. Mu kanyan ne, pane nang mamalis keng bale ne. O, nang buri yu ing content ku, Jo, itang magpagmarites ku keng dalan? Itang magpagindredos ku, bibidyo ku abang magpagkatak-katak keng dalan, Jo. Ikayu ne, ita ing buri yu. O, ini namu ing gawan ta, maglinis tana keng kilub bale, bang kanita ma-motivate kayu, Jo, a. Aliwa itang tsismis-tsismis keng dalan. Ay, ne, alben yu ku abang maglinis ku, dyang ulit-ulit na ing gagawan ku aldo-aldo keng bale, ne. At least mu, sisipag kayu mu naman, o. Malbe ko makanining content, Jo, maka-motivate, wa. True, Jo. O, sabi ku pin keng sarili ku, magmasig-masipag na ku ngening aldo uling okay na ka mang pakiramdam, Jo, talakad na ka ken, aku keng sarili ku. Balamu naman tang kokotik na ku na naman, Jo. Magsabi-sabi na ku na naman, yaku mu dili uling yaku mu dili keng bale patse makaing oras, Jo. Patse abak na, yaku mu dili keng bale. O, ini, abang mag-mop ku kanini, isipan ku na kayang pagtuan na naman. Wala pang sweldo, Jo. Pota la pang bengi. Akin singeni, Jo, dapat medyu kayang baga. Kumilos kata bang kanita, kadatang nang Daddy Bakal, malinis keng bale. Makasweldo ya, Jo, siyempre ne. Dapat kanita ring kekatang palad, tabing no makapalad. Ne, Jo, balu na la kanita, Jo. Siyempre, ready mu na ing kekang kaya kanita. Balu mu na ne, Jo. Oy ne. Manas ku pang tasa-tasa la mu na pang adwang pirasung pinggan mu naman, Jo, ing wenas ku pa itang kawaling ginamit ku nandin, pegluto ku lang bakalan da, Jo. O, yaku, Jo, patse meg-mop ku, kuskusan ku pang malang ing basan, bang kanita matarulas ya, Jo, mapinu ing asasalat ta keng flooring. O, inum, inum na ka mu, babakdal ka pa ne, Jo. O, reng tagan-tagan shampoo, e. Reng sabon, reng anak tamu ne. E, di pakalapnap yan. Napantala, Jo, ne? Napantala, ne? Jo, tingnan niya. Sigurado mo, di na pala maren. Lagyan kung danum keng tabo or naan pito ka nang hotel, nang available, Jo, ne? Yan. Sayang. Ito pang gamit ini, o. O, alam mo, o. Yan, katoka wais. Ay, nga, nakasya siya, ako kamara naman dito la. Ay, nga, maligwa na radyo. O, para ka na pala man, o. Ugse mu wari yan? A, anak, kwalta ka, ugse mu, a. Ano, makwalta ka, bahala ka, ugse mu, yaku. Sakto ku milalabas. Pwede pa ini, o. Pwede pa keng buntuk ku ini, o. O, lagay, karang na pala, mano. Lagay de keng pitu ku nang basurang shampoo. Ayan, kamate. Kamate, Jo. O, pwersa na, o. Akit ya, o. Ha? Nung ya kawai, isi mu balu ini. Di ba? Ivara, vara, vara. Wala mo, di ako. Kaya? O, sayang ita, ne, Jo, gamitan ta keng buak tamu. Mandilu ku ngening abak, Jo, bang anta mimasmas na ku, ne? Sapak ne ing timba, pida ku neng gripu. O, Jo, mandilu ku pa, ne? Siyempre, aku nang taat kekayu nung makananung mandilu, ne? Diyos ko naman. O, pause ke pa, ne? Pause ke pa pala ya, pause. Yan, nanu ka na? Hey, presko ta na naman, Jo. Jo! Magpalangi katang buak, tutuk tayang blower keng kekatang buak. Bang kanita, masanting ya baksak patse melangi ya, Jo. Ala katang blow dry, kanakung pinaka-blow dry, blower, kanakung clip fan, ne, Jo. O, o. Pabisa. Ne, Jo. Ano, ne? Tungo tiyan. Mag-skincare kata, Jo. Mag-skincare kata. Mag-skincare kata. Ayan. Skincare. Bola. O, Eskinol, baka naman, sponsoran mu na aku man. Dyang metung mung kawun. Ba na ku marugu-lagu, pilalung singit kang tagad, garap ku na, Jo. Ayan, kaskas ne pa kayang inda yu, bang anta mipresku ne naman lupa. Ayan, piangadgad ne ing mga bilas, Jo, o. Yan mu naman gagamitan ku. E na ku rugu mag-rejuv. O, ring rugung lupa ku, maplas ya, masensitive ing lupa kata. O, samasan ke kanini kanakung panjama kasi lumwal ku, munta ku dalan, Jo. Yan. Mandam ku pang pera kang Apung Ginu kasi ala na ku rugung pera. Ay ne, saktu naman atin ya pang dinalan. Peparam na ku pa rugu. Melunus ya rugu kanaku i Apung Ginu. Ay ne, palwal ku pa kanini keng dalan ne, Jo. Ay ne, atyu na ku pala keng dalan. Lakad-lakad na ku kanini. Munta ku keng tindahan. Wad, Jo, yan. Kay Jo, ikit ku. Makasaray ku, Leng. O, lilawe ku keni. O, ti pala sasal. Tagal na ku bayu mangyara talagang totally. Na ku kay, ebun dinosaur. Nang ebun, pilan? Ebun buru. Pilan? Alo. Mangka ka pa? Wa. Ay, kandili ne, Bab. Ay, lulubi nga yari aku. 45, 46. Ampong, atin kang kaya, fish crackers? Pilan fish crackers? Tama, itang bala, magkanu ya? 30. Wa. Ay, atin na kung kamatis. Wa, atin kung kamatis bale. Ay, na. 75 mo siya. Okay, yeah. Thank you. O, milabas ne ing kekatang pagtuan. Medyo. Takbang kung 20 piraso siguru bayu ku miras bale, Jo. Wa, malapit ya naman ing tindahan nang Conleng kekami ne. Ika pala, Jo, o ka? Panayan ku ne i Chelsea Kate kanini, muli yang 12:15, bang kanita rugu, sabe kaming mangan, Jo. Diglugan ku la reng apat a kamatis, pakaluglugan mu la, Jo. Yan. Tangkay, Jo, pagpag mu la. And then, Jo, saldak mu la keng platito. Silyo ya pala ne, Jo, yan. Palub na ku keng kilub bale kanini. Ayan, tune na ku pala kilub bale. Ilege ku ne keng lamesa. Kula pare. Tangkay, Jo, siyempre. Ebun buro. Pare ne, ebun buro. One, two, three. Two, three. Pakalawe, menggiligit ya, e. Saldak ne. Four. Four. O, diba? Bilis. Ay, dana kanung na. Ene, tune na la, Jo, ne, Daddy Bakal. Ampo i Chelsea Kate ne, Jo. Ayan. Dinakit ne i Daddy Bakal. Ay ne, magdala ya palang lumpiang gule, Jo, o. Anam nang piraso. Mga kabada ne, Jo, pung aslam. Pung fish cracker. Kapabisa. O, ne. Simple mu, pero kuwap si gagay ne, Jo. Yan, anak, mga tanang. Ayan, Chelsea Kate, o. Karas na ing alas tres ning gapanapun, dagitan ku ne i kliyente ya. Pupunta na ku kanini keng eskwela, Jo, keng Angeles Elementary School. Ya ku, Jo, makalako ku dyang, ina ku, magpolvo po, magkile, basta maabra ku, ayus na ku, Jo, o. Ina kaya ngin pe, no, sabul-sabulan na ku ngeni, no. E, isura na. O, ne, pa-shoutout na kanu ning kekatamung tricycle driver, mga pogi, o, kaburida. Ay, pepasali yang baliwag i chimbola tayo, ne, Jo, o. O, bala, buka kakli yan, e. Kakakli petakulan, ne, Jo. Yan, Jo, di na kaya dita ka paparas, ne, Jo. Nakay kauli ni. Sinu nga ku, Jo? Nakulisangan datang, o. Iglinte keni ne, menilbas keni kilwal. Mituklukan ke pa keni kilwal, Jo. Nang kaya pa nga bengi, Jo, pe magpagku ing karelang blouse, wa. Bat kung kisut kanyan-kanyan, Jo, wa. Aku na dirnair pa kanita. Dyang e mu pala sa kanita, Jo, wa. Masalese pa kanita. Good siya pa kata. Ay, ay, ay. Ay, nga mamu tu berak ne, Jo. Ganadu ya, o, uling sweldo, Jo. O, alakag. O, Jun, Jun. Nya, iya kaya good yung nga break kaya ka, Jo. Yan, nakakasaya yun, e. Uling sweldo na, Jo. O. Ay na. Patsu ne pala i boy bakal. Ulam. Ulam, Jo. Alo, makabilak na ku. Maka-ready na ku. Ay, pi Rene, ane sweldo mu? Bie mu lang kanaku, Rene. Kada, Rene. Atilang kulang keng magit, Rene. Mga five days lang. Na. Na, Jo. Kulang keng magit. A, ready mu ne? O. A, manuk na naman. Pemita nang cheese plain. Pemita nang Chelsea. Ay, kalamansi, o. O, yan pala yung juice, o. Juice may na, Jo, o. Ay, pemita na naman yung manuk. Hinte, o. Yan naman. Ne? Hey, Kai. Tumawag. O, apita na mu keng pinggan na. Mga ta sweet na. Sige mu tuloy pa. Set mu na, set mu na. Ha? Naku yata mga ne. Nag-diet ku. Okay, next. O, o, o. Buri ku tang butul-butul, Jo. Wa. Sumbanan mu ku, maratu gamat. O. E, sabasan mu. E, makanyan ka, lagi ka sweet-sweet. Samasan mu. Tiltil mi ang slam. O, yeah. Ay. Wala nang kuko? Kaya ba? Ay, tanda sa Bisa mu, bisa mu. Ano? Tanda sa anak ko? Bisa mu, a, a, a. Hindi. Ano na? Patanda ka yata, e?